جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی ایچ ڈی اور میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان حسین۔ ناظرین، ایک ایسی دردناک داستان کہ جیڑھی دل خون دے آنسو روندے۔ ثانیہ زہرا، ثانیہ زہرا 2 محرم 9 تاریخ کوں اوندا قتل تھیندا ہے اوندے سسرال دے وچ، اور اوں توں بعد اونکوں خودکشی دا رنگ ݙتا ویندا ہے۔ اور یقیناً اڄ جیڑھی شخصیت، ایں ٹائم میں لاہور دے اندر موجود ہاں، فرہاد شاہ صاحب میرے نال موجود ہن، آپ دے نال گفتگو کریسوں۔ بطور قانون دان آپ ایں وقوعے کوں کیویں ݙیہدے پئے وے اور ایندے اتے آپ دی رائے گھنسوں۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر، کیا حال چال ہے؟ اللہ دا کرم۔ سر، بہت شکریہ، بہت مہربانی کہ ملتان توں ٹیم آئی اور آپ نے بڑا عزت بھی ݙتی اور گفتگو کرݨ دا موقع فراہم کیتا۔ سر، ثانیہ زہرا دا قتل اڄ کوں ہک مہینہ تے تقریباً چار ݙیہاڑے تھی ڳئے۔ ایں ایشو کوں، ایں کیس کوں جناب کیویں ݙیہدے؟ دیکھو، بیسکلی گل ایہ وے کہ سی ایم پنجاب صاحبہ دا خواتین دے کیسز اور جیہڑے چھوٹے ننھے بچے نے اوہناں دے کیسز دے وچ پہلے دن توں کلیئر انسٹرکشنز ایہ دتیاں گئیاں سن کہ ایہناں کیساں دے اتے کسی بھی ڈپارٹمنٹ دی کوئی بھی کمی کیتا ہویا کم یا کوئی بھی نااہلی جیہڑی ہے، اوہنوں بالکل کسی صورت میں معافی نہیں دتی جائے گی۔ اس بیان توں بعد ساڈے جنے ڈپارٹمنٹ نے، وہ پورے طریقے دے نال سینسٹائز ہو گئے اور ہر ڈپارٹمنٹ، جیویں پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے، پریزنز ڈپارٹمنٹ ہے، تمام ڈپارٹمنٹس نے ایہناں کیسز نوں فرسٹ پریفرنس دے طور تے لینا شروع کیتا ہے۔ اور ثانیہ زہرا کیس جیہڑا ہے، وہ میں سمجھدا واں کہ ساڈے سارے ڈپارٹمنٹ واسطے، پنجاب حکومت واسطے اک ٹیسٹ کیس ہے اور اس طرح دے کیسز کل نوں مستقبل وچ نہ ہون۔ اسی چاہنے آں کہ اس کیس نوں اسی اک ایگزامپل سیٹ کرنا چاہنے آں اور زیادتی لفظ چھوٹا ہے جیہڑا اس کیس وچ ہویا ہے۔ اور پولیس ڈپارٹمنٹ، پراسیکیوشن ڈپارٹمنٹ، سی ایم پنجاب صاحبہ، مریم نواز شریف صاحبہ دے ویژن نوں دیکھدے ہویا اور نال وومن پروٹیکشن اتھارٹی، حنا پرویز بٹ صاحبہ اوہناں دے گھر وی گئے سن۔ اور حکومت نے پورے طریقے نال اس کیس نوں ٹیک اپ کیتا ہے۔ ایگزیومیشن، قبر کشائی ہون توں بعد پوسٹ مارٹم اور باقی جیہڑے معاملات سن، اوہ کیتے گئے نے۔ لیکن کیونکہ اس کیس دے وچ، اس طرح دے کیسز دے وچ ڈائریکٹ شہادت نہیں ہوندی، ڈائریکٹ ایویڈنس دے کیس نہیں ہوندے، وی کسی نے ماریا تے کسی نے دیکھ لیا۔ ایہناں کیسز نوں اسی سرکمسٹانشل ایویڈنس کہنے آں کہ واقعاتی شہادت اکٹھی کرنی ہوندی اے کہ واقعے دے نال جڑے مختلف ایسے امور کہ جیہڑے شہادت دے زمرے چ آ سکن، اوہ اکٹھا کرنا اک پورا اک سائنٹفک سٹڈی اے، اک پورا سائنس اے ایہدے وچ۔ اور اوہدے اتے بہت زیادہ ڈی این اے ٹیسٹ کیتے گئے نے، پولی گرافک ٹیسٹ کیتے گئے نے، اور اس توں علاوہ ماڈرن ڈیوائسز جیہڑیاں نے، آرٹیفیشل انٹیلی جنس اج ساڈا بہت بڑا سبجیکٹ ہے۔ اوہدے تحت اسی کلیکشن آف ایویڈنس پولیس کر رہی ہے اور پراسیکیوشن دی جو لائن آف انکوائری پراسیکیوشن نے جاری کیتی سی پہلے دن توں، اسی پہلے دن توں اسپیشل پراسیکیوٹر ایہدے وچ مقرر کر دتے سی۔ اور میں خود پراسیکیوٹر جنرل پنجاب ہوندیاں اس کیس نوں پہلے دن توں ٹیک اپ کیتا اور میں اپنی پوری طریقے دے نال کیس دی اک اک تاریخ، اک اک جو پولیس امر کر رہی ہے، وہ نہ صرف دیکھ رہے ہاں بلکہ اس دے وچ گائیڈ لائنز بھی دے رہے ہاں۔ اور اسی چاہنے ہاں کہ ملزم نوں کسی قسم دا بھی کوئی شک دا فائدہ اس کیس وچ نہ ملے اور پورے طریقے نال جو جو لوگ ثانیہ زہرا دے، بچی دے قتل دے وچ انوالو نے، اوہناں دے خلاف سخت توں سخت کارروائی واسطے شہادت اکٹھی کیتی جائے اور اوہناں دے خلاف کیس کر کے اور سخت توں سخت سزا اوہناں نوں دلوائی جائے۔ سر، پہلے تاں ملزم گرفتار ہوندے ہن جیڑھلے کہ مرڈر تھیندے، جیڑھی وار او دفنایا ویندا ہے، ول اوں توں بعد او ملزم چھٹ ویندے ہن۔ مطلب اے کہ کیا سمجھدے وے کہ ملتان پولیس دی اگر ڳالھ کروں یا ملزماں دی ڳالھ کروں، کیا انہاں دا اثر رسوخ کتنا ہے؟ کیونکہ اڄ تک، ایں ٹائم تک ہک مہینہ تے چار ݙیہاڑے تھی ڳئے۔ سید اسد عباس شاہ صاحب ملتان دی مذہبی سیاسی حوالے دے نال ہک مطلب معتبر شخصیت ہے، تاں ہک ایسے بندے کوں اگر انصاف گھنݨ دے وچ بڑی مشکلات دا سامݨا ہے تے جیڑھا عام مزدور ہے، عام کسان ہے، اوندے واسطے کتنے کو مسائل؟ دیکھو، گل اے وے کہ اگر اسی سٹیٹ دی گل کریے تے سٹیٹ واسطے ہر شہری برابری دی سطح تے دیکھیا جاندا ہے اور حکومت کدی وی اے فرق نہیں کر سکدی کہ اگر کوئی آدمی تگڑا ہے، او مذہبی طور تے تگڑا ہے یا پیسیاں دے حوالے دے نال او تگڑا ہے تو اوہنوں انصاف دینا ہے اور اک ماڑے آدمی نوں انصاف نہیں دینا۔ تے بالکل اے غلط گل ہے، اس گل نوں میں بالکل اس دی نفی کردا واں۔ اور سٹیٹ جیہڑی ہے اس توں کوئی وی تگڑا نہیں ہوندا اور سٹیٹ اپنی رٹ قائم کرنا جاندی ہے اور سٹیٹ اپنا رٹ قائم کرے گی۔ ہن تہاڈا سوال دا دوسرا پہلو کہ جی اک مہینہ ہو گیا، دیکھو اے جیہڑے کیس نے، سائنٹیفک سٹڈی دے کیسز نے اور انہاں نوں اسی بھج کے صرف اس گل تے کہ جلدی کرنا اور اسی ایویڈنس ضائع کر دئیے، اس طرح دی گل نہیں ہے۔ اک روز دی بنیاد دے اتے ایویڈنس کلیکٹ کیتی جا رہی ہے، روز دی بنیاد دے اتے۔ دیکھو گل اے وے کہ ملتان دے وچ او ٹیسٹ فیسلٹیز اس طرح اویلیبل نہیں نے، اس واسطے ملزمان نوں ریمانڈ لے کے اتھے پی ایف ایس اے وی لیانا پیندا ہے۔ پولی گرافک ٹیسٹ دے سیمپل دتے گئے نے، ڈی این اے دے ٹیسٹ دتے گئے نے۔ اسے طرح بہت ساری چیزاں نے۔ دیکھو اے ٹیسٹ آن گے تے فیر پوسٹ مارٹم دے اتے ڈاکٹر اپنی فائنل اوپینین دے گی۔ تے اے میں سمجھنا واں کہ عوام نوں پورے طریقے دے نال اداریاں دا ساتھ دینا چاہیدا اور صرف کوئی اس قسم دی غلط گل نہیں کرنی چاہیدی ٹی وی یا میڈیا دے اتے جس دے تحت سٹیٹ دے خلاف اک ڈس انفارمیشن پھیلے اور بالکل سٹیٹ اپنی ذمہ داری پورے طریقے نال نبھا رہی ہے۔ اور ثانیہ زہرا جیہڑی ہے او صرف اسد عباس دی بیٹی نہیں ہے، او اس قوم دی بیٹی سی اور اے صرف اسد عباس ہی، اس دی فیملی دے نال تے جیہڑا ظلم ہویا ہی ہویا ہے، اے پوری قوم دے نال ظلم ہے اور حکومت پنجاب، پنجاب پولیس، پراسیکیوشن پورے طریقے نال ڈٹ کے ملزمان نوں کٹہرے چ کھڑا وی کرے گی اور انشاءاللہ تعالیٰ وقت آئے گا کہ تسی لوک آپ کہو گے کہ ڈپارٹمنٹس نے پورے طریقے نال سی ایم پنجاب دی انسٹرکشنز نوں پورے کردے ہوئے ملزمان نوں کیفر کردار تک پہنچایا۔ سر، پہلے پوسٹ مارٹم تھئی جیندے وچ انہاں کوں یعنی اوندے وچ خودکشی آکھی ڳئی۔ ہݨ جیڑھی رپورٹ لیٹسٹ ݙو توں ترے ݙیہاڑے پہلے آئی، جناب ہوراں نے وی ݙٹھی ہوسی، جیندے وچ چار لوگ علی رضا دی فیملی دے ملزم ڈکلیئر کیتے ڳئے، تاں او پوسٹ مارٹم کوں اور ایں رپورٹ کوں جناب کیویں ݙیہدے؟ دیکھو گل اے وے کہ اے فیر میں تہانوں کہواں گا کہ تسی مس انفارمیشن نوں میرے تے اس سوال دی صورت وچ کوٹ کیتا۔ کوئی پوسٹ مارٹم رپورٹ اس طرح دی نہیں ہے جس دے وچ خودکشی کہیا گیا ہووے۔ اے صرف میڈیا دے اتے مختلف اینکرز مختلف گلاں کردے نے اور کسی نے او پوسٹ مارٹم رپورٹ دیکھی وی نہیں۔ اکو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اور اس پوسٹ مارٹم رپورٹ وچ حالے تک اوپینین نہیں دتی گئی ڈیو ٹو سرٹن ریزنز کہ ڈیڈ باڈی دے مختلف حصے بھجوائے گئے نے مختلف ٹیسٹ واسطے۔ ڈی این اے سیمپلنگ کیتی گئی ہے، ملزمان دے ڈی این اے کیتے گئے نے اور اس حوالے دے نال حالے او رپورٹ فائنل نہیں ہوئی، اس دے وچ فیصلہ اجے نہیں کیتا گیا۔ اور تہاڈا جیہڑا دوجا سوال ہے او میں بالکل اس وقت اس دا جواب نہیں دیاں گا کیونکہ چیزاں اجے ان پروسیس نے، انویسٹیگیشن ان پروگریس ہے۔ کوئی وی اسی اس طرح دی گل نہیں کراں گے جیہڑی میڈیا دے تھرو عوام دے وچ کسی ڈس انفارمیشن دا ذریعہ بنے۔ سر، آخری ݙو سوال کریساں کہ جیویں کہ جناب ہوراں نے وی اے کیس کوں لیڈ کیتا ہے اور یقیناً آپ نے مثل وی ݙٹھی ہوسی یا آپ تک کجھ چیزاں پہنچی ہوسن، ایں ٹائم تک جناب نے ایں کیس دے وچ کیا مطلب ہے کہ ݙٹھا کہ کامیابی والے پاسے ویندا ہے؟ بہت سارا ایویڈنس، بہت سارا مٹیریل کلیکٹ کیتا گیا ہے جیہڑا ملزمان نوں بالکل اس چیز نوں ثابت کردا ہے کہ خودکشی نہیں ہے، اے قتل کیتا گیا سی اور او چیزاں جیہڑیاں نے انہوں اجے اس وقت ڈسکلوز نہیں کیتا جا سکدا۔ اور مثل پہلے دن توں میں دیکھ رہیا ہاں۔ سیکشن 10(3) دے تحت پراسیکیوٹر جنرل پنجاب پورے پنجاب چ ہون والی ایف آئی آرز دے متعلق کوئی وی ریکارڈ، کسی وی وقت تفتیشی نوں سمن کر سکدا ہے، ریکارڈ طلب کر سکدا ہے، دیکھ سکدا ہے۔ اور میں اس کیس دا پہلا شخص ہاں جنھے اے نہ صرف ریکارڈ طلب کیتا، متعلقہ تفتیشی نوں طلب کیتا، اس سیکٹر دے جیہڑے ایس پی صاحب نے انہاں نوں طلب کیتا۔ پوری طریقے نال لائن آف انکوائری دتی ہے اور چیزاں اسی پہلے دن توں پورے طریقے نال دیکھ رہے ہاں اور چیزاں بالکل صحیح سمت تے چل رہیاں۔ سید اسد عباس شاہ صاحب دا اڄ تک ملتان پولیس تے پراپر یقین نہیں، تاں اوں حوالے نال کیا؟ نہیں نہیں، میرے کول اجے پرسوں میں اس کیس نوں ٹیک اپ کیتا سی۔ سید اسد عباس صاحب اپنے بھائیاں دے نال اتھے تشریف لیائے سن۔ اس وچ کوئی شک نہیں کہ انہاں دے اتے غم دی بہت فضا دے وچ اوہ گھرے ہوئے نیں، لیکن میں انہاں نوں پورے طریقے نال پچھیا سی کہ اگر تہاڈے پارٹ دے اتے کسی قسم دا کوئی ایسی گل جیہڑی تسی سمجھدے ہو کہ تہاڈی نہیں ہو رہی، جیہدے وچ تہاڈی مدد کیتی جا سکے۔ انہاں نے پورا اعتماد دا اظہار کیتا۔ انہاں نے کہا کہ بالکل مینوں ملتان پولیس دے اتے یا تفتیش دے اتے مینوں میرا پورا اعتبار ہے اور اسے وجہ توں میں پولیس دے نال شامل تفتیش بھی ہو رہا اور اپنیاں ساریاں چیزاں۔ باقی انہاں دے پارٹ دے اتے اگر کوئی گل ہوئے گی تے ڈپارٹمنٹس پراسیکیوشن دی صورت وچ موجود ہے، پولیس دی صورت وچ موجود ہے۔ تے اسی انشاءاللہ تعالیٰ، دیکھو، اسی اسد عباس دے غماں دا مداوا وی کرنا ہے، لیکن سٹیٹ نے اپنی رٹ نوں قائم کردے ہویاں سٹیٹ نے اپنا پورے طریقے نال جو ذمہ داری ہے اوہ پوری کرنی ہے۔ اسی کسی نوں خوش یا غم دے وچ ویکھنا ایک علیحدہ گل ہے، لیکن قانون نے جیہڑی اپنی گرفت ملزمان دے خلاف کرنی ہے، اس وچ کسی قسم دی کوئی کمی یا کسی قسم دی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ فرہاد شاہ صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جیڑھا میں جناب ہوراں کوں سوال کیتا ہے، اے باقاعدہ میڈیا دے اتے اسد عباس شاہ صاحب اے ڳالھ کر چکے ہن کہ میکوں پراپر طور تے ملتان پولیس دے اتے یقین نہیں آندا پیا، کیونکہ میکوں اعتماد اچ نہیں کیتا ویندا پیا، اور میکوں حال تک اے وی نہیں پتا کہ ہک مہینہ تے کجھ ݙیہاڑاں دے وچ میری بیٹی دے کیس دے اتے ملتان پولیس نے کیا کیتا ہے۔ دیکھو، گل ایہہ وے کہ ہن تسی میڈیا دی کس رپورٹ دی گل، میں نہیں دیکھی۔ میں تے اسد عباس صاحب دی اوہ گل کراں گا جیہڑی انہاں نے میرے دفتر دے وچ بہہ کے کیتی، اور مینوں یقین ہے کہ تسی انہاں دے نال آئے سی اس دن وی۔ تے اتھے تے انہاں نے بالکل اک اعتماد ہے ظاہر۔ اور میں ایک ہور گل کردا ہاں کہ اگر انہاں نوں ملتان پولیس تے کسی قسم دا وی کوئی شک یا اعتماد نہ ہوندا تے انہاں دے کول رستہ ہے، اوہ تبدیلی تفتیش وچ جا سکدے نیں۔ حنا پرویز بٹ صاحبہ، جیہڑے ساڈے وومن پروٹیکشن اتھارٹی پنجاب دے چیئرپرسن نیں، دو دفعہ انہاں دے گھر گئے نیں۔ سی ایم پنجاب صاحبہ انہاں دے نال پورے رابطے چ نیں۔ اسی پورے طریقے نال انہاں نال رابطے چ ہاں تے اس طرح دا تے کوئی، ایون ادروائز کہ ہوم سیکرٹری دی طرفوں، سیکرٹری ہوم دی طرفوں پوری ایک سٹیئرنگ کمیٹی بنائی گئی ہے، آر پی او اس نوں ہیڈ کر رہا۔ میں نہیں سمجھدا کہ اس طرح دی کوئی گل ہے، اور اگر اس طرح دی کوئی گل ہوئے گی تے ساڈے دفتر انہاں واسطے ہمیشہ کھلے نیں۔ اوہ آن، اپنے عدم اعتماد دا اظہار کرن تے تبدیلی تفتیش ہو سکدی، کوئی ایسی پرابلم والی گل نہیں۔ فرہاد شاہ صاحب، بہت شکریہ، بہت مہربانی۔ جھوک ٹی وی وسیب دی آواز نے ہمیشہ توں پاکستان دے وچ ٻولیاں ونڄݨ والیاں تمام زباناں دی آواز کوں بلند کیتا ہے، بلکہ مظلوم لوکاں دی آواز دا نام ہے جھوک ٹی وی۔ اگر اساں جھوک ٹی وی دی نمائندگی دی ڳالھ کریندے ہیں، وسیب دے حوالے دے نال یا پاکستان دے حوالے نال، بطور ہک سینئر قانون دان ایندی نمائندگی کوں کیویں ݙیہدے وے؟ دیکھو، گل ایہہ، میں سمجھدا واں کہ ایہہ جیہڑی علاقائی زباناں نیں، ایہہ ہی میں سمجھدا ساڈے ملک دی خوبصورتی نیں۔ اور سانوں اس طرح دے ٹی وی چینل جویں جھوک ٹی وی، جس طرح تسی آئے ہو، تسی رابطہ کیتا ہے، میں بالکل اس گل نوں سراہنا وی ہاں، اور میں اس گل نوں، جھوک ٹی وی دی پوری انتظامیہ نوں، ثانیہ زہرا فیملی دی آواز بن کے ابھرن دے اتے میں پورا تہانوں خراج تحسین پیش کرنا۔ ٻہوں شکریہ، ٻہوں مہربانی۔ آخر دے وچ آخری ایں حوالے دے نال اپݨے طرفوں کوئی پیغام ݙیوݨا چاہسو؟ پیغام ایہی ہے کہ سٹیٹ پورے طریقے دے نال اپنی ذمہ داری نبھائے گی، اور انشاءاللہ تعالیٰ نہ صرف انصاف ہوئے گا، بلکہ انصاف ہوندا نظر بھی آئے گا۔ جی، بہت شکریہ، بہت مہربانی جی۔ اڄ ساݙے نال یقیناً سینئر قانون دان، اگر میں ایویں کیوں نہ ڳالھ کراں کہ ایک ٹائم پورے پنجاب کوں بڑی گہری نگاہ دے نال ݙیہدے پئن، کیونکہ اگر میں ایک کیس دے حوالے دے نال وی ڳالھ کراں، تاں اے او شخصیت ہن کہ جیڑھے اے پنجاب دے کہیں وی شخص دے نال زیادتی تھیندی ہے تاں سید فرہاد شاہ صاحب بذات خود اوندے رابطے چ آندے ہن اور اونکوں انصاف ݙیوݨ واسطے ہر دروازہ اور ہر جگہ تے اوندے نال کھڑدے ہن۔ تاں ناظرین، یقیناً تہاکوں پتہ ہے کہ اڄ ہک مہینہ تے کجھ ݙیہاڑے گزر ڳئے ہن سیدہ ثانیہ زہرا دے قتل۔ تاں اوندے چ ٻہوں سارے رخ جیڑھے ہن، او تفتیش دی شکل دے وچ، مسل دی شکل دے وچ، اور او یعنی ڈاکٹراں دی شکل دے وچ، رپورٹاں دی شکل وچ ساݙے سامݨے آندے پئے۔ تاں جھوک ٹی وی لمحہ بہ لمحہ تہاکوں آگاہ وی کریندا رہیے، اور حقائق جیڑھے ہن، جیڑھے جینوئن حقائق ہن، اوندے اتے اساں ہمیشہ توں گفتگو کرݨ دی کوشش کیتی ہے۔ تاں ناظرین، جڑے رہسو جھوک ٹی وی وسیب دی آواز دے نال۔ شاکر شجاع آبادی صاحب دے انہاں الفاظاں دے نال اپݨے میزبان رضوان حسین کوں ݙیسو اجازت کہ توں محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ محنت کر، محنت دا صلہ ڄاݨے خدا ڄاݨے، توں ݙیوا ٻال کے رکھ چا، ہوا ڄاݨے خدا ڄاݨے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔